August tarik 29, 2021, Pathian ni, jan lam hun ah, khanglaite saina ah, June tarik 6 a pat i la pat tâk uh, Pathian thu hing genna lockdown hun sung ah i neite, tuni ta August tarik 29 tiang ah mang to theina lai ding ah Lalpa'n hun pha phat kipâk um ei chansak a, damna hisêlna tawh khawtang a venhimna lopi chang kit ah, hun leh phatte pan thei um kit ah, ziakin bangkim i ma puitu i Pa Pathian chu chawihoi in um hen la. Le tun tâk hi ngaitua leh lunghel le a um ka sa thim hiau hiau a. A ziak chu tu'hin i âng ah hin naicha zing leh thai khin September tarik 1 lût to ding dinmun in i um ta. September tarik 1 lût to le hin i la bawl dan ngai gual in kochuamte'n beigual tha ahi tâk ziakin, intinate beigual hung vâk hitin, zia hun tak chuleh kikhopna jat chuam chuam kipawlkhawmnate intinate hung mang dingin, kisingsa ngei dingin ginchâk i um a. Chuti chu ahile zia tak ah i kikhopnate haw, Pathian thu hing ah i kipawlkhawm seknate haw hi chawm khat i chawl haw le hung ngai dingin ka gingcha ta. Chuti chu ahile tun tâk hi lunghel um ka sak hiau hiauna chu zia chu ahi. Chun ahinla Lalpa'n hun pha ei pia'n tin, tu sâng a hoi zaw leh pha zaw in a gamletna dingin kimutua kit in hun leh phat mangkhawm kit hiti, ti hi i kinepna hi hen la. Ahile tun tâk hi lawipate pat ei gen tâk gual un, zani tak khan lawipa lamte'n ei hung gen u. Tun tâk tak hileh nang a la kisingsa'n ei ti a. Ahin kei kha a dang hi thei diam ti kha ka la gen khâk ahileh, nu leh pa lam leh lawi leh paite a pat in doisakna la chang khen ei tiu a, ka kipâk ma ma a. Keima bangma hilo pen hileng le, Lalpa jal ah thu leh la ah lei doisaknau lopi tak ka channate ziakin ei doisaktute leh vaihawmtu, program ei siampiaktute chung inle lunggil tak in ka kipâkna thu ka hun puanlat kit ahi. Chun tun tâk ah hin subject hi pathum lam hi gen nop a um a, ahinla a pathum a gen seng lo di hi ziakin pakhat chângtel deu hitin, Pathian ei hepina ti hi thupi mang in vak ngaitua khawm in, holimkhawmna hun chawmcha khat vak mang le hin ti hi ka hung kisingsak dan ahi. Ahin a bang hilele tuni tâk hi June tarik 6 a pat i pat ua pat ah 34 vei i kikhopnau, Pathian thu leh la i kipawlkhawmna hun a ta. Hi chu i het zing ziang ding kipâk um ma ma a. I khanglaite, puitute lemguatna a pat in 34 vei khawtâng huap ah kochuam bik umlo ah i leng ah temple pakhat, maichâm pakhat, pulpit pakhat luakhawm thei um hi man tam ka sa, Lalpa doi gual le hi ngei dingin ka gingcha. Kipâk um ka sa ma ma hi ti tawh ka puan kit hianla. Hale tun tâk ah hin ka gen tâk gual ah chun nupi lam a pat in subject di ti diam gen nop, suklat nop ding hile doitelna hi a um sek tho a, hi ziang ta lele ziate zosia chu gen man lo ding hi. Khenkhatte chun thi nung thagau khawvel dinmun, mithite umdan ti haw hile kigen leh ti hile ngaidan ei pia a, ahi ziakin hi chule a phatho tak chu hi poimaw tak mai i het lo thil, Bible in ei gen dante vak suklat chu thil kul leh poimaw chu ahi tho a, hilele Lalpa'n hun pha ei piak dang a dingin khêk hitin, a ban kit ah chun i âng ah hung tung ding rapture, mithiangtho lâklawkna i tite, ahilo ei leh hun haksa, great tribulation, martyr hun i tite haw leh Armageddon tite, second coming tite haw hi a ban ah hun chia dan hi kisulang leh ti hile ngaidan a um tho a, ei pe tho u, ahi ziakin zia chule Lalpa'n hun lem dang a guat in ngansia hitin, a bang hile tun tâk ah i thupi ding ah ka la guat chuam pen chu hepina thu, Pathian hepina thu hi gen thiam lo dingin, sa thiam lo in, sulang thiam lo ding hile hinle zia hi het zing theina dingin vak gen le hin, vak sulang go le hin ti hi ka thiltup dan ahi. Ahin thudang gen nel nop tam pua hitin, tu masang lai khan le thumapui in hun tiang tiang i gen nopte haw i gen lang zo ta. Ziate kha ngansia hitin, tun tâk ah hin i thupi'n vak lût pan ziang dingin kisingsa le hin. hi ka nuam a. I thupi ding ah khan Pa Pathian ei hepina ti hi zia ding ah chun Bible châng mun ni, Bible châng kilâk tak tak mai i la sim zing, i la het ma ma, Bible châng mun ni vak sulang hitin, zia tak ah patsa chun gen dingin kisingsa hitiu. A masa'n Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 1-na hi vak sulang masa leu hin ti hi ka nuam a. Pathian chate ti he thupi ah chun Bible châng vak ngaitha ngal hing tiu. Pathian thu thiangtho. Ngai tiam un, Pa'n ei hepi ziak ah Pathian chate ei sak tâk hi a nasa na lawm lawm e. Zia gual ding chu i hi him uh ahi. Ama chu khawvel in a hetlo ziakin eihaw le ei helo ahiu. Chun a panina dingin lekhathot lam ah Korinth thot nina, Korinth khua mite kiang i pu sawlchâk Paul a lekhathot panina, bung 6, châng 1 leh châng 2-na hi ngaitha kit hitiu. Pathian nasêmtu ginumna. Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin ka hun ngen la hiu. Ama chun, hun kipak um ah ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni'n ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngai tiam un, tu hi hun kipak um chu ahi, ngai tiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâkte chu i chan chiat â ding un mal ei zawm piak hen la. Bible châng poimaw ma ma hian, i het mun uh i ti diam, Bible châng kilâk tak gen ahi. Ziate ni tawsaisan ah hin Pathian hepina thu hi thei dan dan in vak gen dingin kisingsa hitin, hepina thu hi chu Pathian hepina hi hepina lamdang ahi. La phuaktu'n hepina lamdang ngainat um a ti gual in, hepina lamdang ahi ziak ah hin mihing kam in gen zaw thei ding leh suklat thei ding zia zang ahi pua. A thuk in a lopi ma ma ahi ti chu la phuaktute nidang lai pek ah pat Pathian thagau pat la a la phuaknateu a pat sa in leh i mu thei a. La phuaktu khat chun, Aw hepina thu gen thiam leng Nazareth Jesu umdan, a ti. Ei hepina ziak un Nazareth Jesu umdan hi gen thiam leng ti hi a du thusam ahi. A ngai poimaw ma ma, a thupi a sa ma ma, hoi a sa ma ma a. Himaleh a gentu dingin mihing kam in a gen daw zaw lo hepina ahi ziakin a gen daw thei pua, la'n a la chawi ahi chu. A ban ah chun, hepina thu hi mihing kam in gen daw zo pua'n tin, van mite'n le gen daw zo pua'n tin, a mak, a mak, a mak ahi ti in gen in au ti in la phuaktu khat chun a la gen kit a. Hi chun hepina mak mihing kam in a gen daw zaw lo ding, gen le gen daw zaw lo bep hilo, van mite'n le a gen daw theilo ding Pathian hepina gil tak mai ahi ti chu i mu kit a. I pu Chawngkhup ah chun hitin a la phuak kit a, mipil mihinna hin a ngaitua daw zo puai, hukdampa la thuguk hi ti in a la gen kit a. Mipil hin bang gual in ngaitua hen lang, i thiamna i pilna zosia hi mangcha le hinle, Pathian hepina thu hi mipil hin, mihinna hin ngaitua daw zo lo hepina mak ahi ti hi la phuaktute pat in i mu. A tawpna dingin la phuaktu khat chun hitin a la gen kit a, tuisuagiat lian gual hepina a thuk zia te phâk ei puai. Hinna, Lal Thiangtho thina hi ka kumtuang hinna hi. Zia hepina hi chun kuahem pâk lo thei um ding, tawp lo hial in van um sung sian hiatmil ni hi um pua'n a, a ti. A châng nina chun, Entia Calvary tâng chung sawn hinna tui hung luangdok hi, Pathian hepina suangpi lian chu a puak kek hen, hallelujah. Pathian hepi leh lainat lui chu mihing lam in a luang kawi hen, dikna leh hepina chu kigawm in khawvel thiamlo hi a chawp hi ti in la phuaktu'n a la gen kit a. Hi chun a nai deu hiau ka sa, lopi le ka sa, gil le ka sak ziakin, zia tuisuagiat hepina ti a phuaktu a patsa hin, thu a patsa hin neucha khat vak tâk lang le hin a pha diam ti hi ngaidan ka la nei ahi. Zia ding ah chun tuisuagiat hi bang gual a hem, mualkâng hi bang gual a hem ti hi a suitute leh mithiamte gen dan tak ah chun lekhabute ah i sim daw dungzui in gen di ta le hin, khawvel pumpi i ti hi a lum ahi. Zia lum hi se thum sua chun se ni hi tui ahi, se khat hi mualkâng ahi. Tuisuagiat hi len zaw ahi, mualkâng sâng. A leh a let dan chu len tak mai ahi. Zia tuisuagiat lian tak mai se thum sua se ni um chu, mihingte, mithiamte'n a la te dan u, a la sui dan u chun, mualkâng kilat dan dungzui zel leh a gam um dan dungzui, a tuipi chia dan dungzui zel in, tuipi hi mun nga mun guk in a min a la phuakpiak ua, a la khen u ahi chu. Zia tuipite phuakpiak uh chu a masapen ah chun sap pau ah chun Pacific Ocean a ti a, Pacific tuipi. Zia tuipi hi a lian pen a, tuisuagiat ocean i tite lak lak ah chun, zia tuisuagiat Pacific Ocean hi a len pen a. Zia chu a let penna chu bang gual a len leh a dung a vai bangchan ahi, bang gual bial, kilometer mêl bangzat bial hem i ti leh, meterte ding ah chun 11022 meter len ahi. Chun, a mêl lam ah chun vaibelsia 166 kilometer in a len a, a bial ti te kul ding ah chun. A thuk le a thuk ah, ama hi a thukna pen Mariana Trench a tina mun chu i te ahileh, a thuk dan chu tu ka ti pen meter 11022 ahi. Zia chu a kilometer lam i te chun kilometer 11 sâng a thuk zaw ahi. Tuisuagiat thuk didan a thukna mun pen Mariana Trench a tina mun chule zia gual ah chun te phâk ahi. Kilometer te, meter te a te dok thei u mithiamte chun. Ahinla Pathian hepina thuk zia chu a thuk zia te phâk ei puai ti. Mihingte khat ni thum li nga sim hin a dai lo e, Pathian hepina hi. A sep a sep daw tho in Pathiante'n a hung sêm ui ti hi. Hepina thuk dan, hepina let dan hi a kilang a. Chun zia bâk ah chun tuipi hi a dang hi et kit ahileh Atlantic tuipi ti hi sim lam Atlantic leh mal lam Atlantic tuipi a um a. Zia chule a len ma ma mai a. A let dan chu kilometer maktaduai 82 in a len zo ahi chu. A kiang kîmvêl a te ding ahi, zia chu Atlantic tuipi let dan ahi. Chun Indian Ocean a ti, Indiante tuipi. Hi chu a let dan chu bang gual hem ti leh maktaduai 73 leh nuai za guk kilometer in a len kit a. Hi chu Indian Ocean let dan ahi kit a. Hi bâk ah chun mal tawp lam tak khin vak en leu chun Greenland tina lam kai khun Arctic tuipi a ti ua. Hi chu mal tawp lam tak ah tuipi um ahi. Ama chu maktaduai 13 leh nuai za kua leh 86 kilometer in a len kit ahi chu, zia Arctic Ocean chu. Lian thei tak tak chu ahi chu. A leh zia bâk ah chun a tawpna dingin Southern Ocean a ti ua. Nuai lam tak ah sim tawp lam kai khun et kit ahileh tuipi len tak mai a um kit a. Zia tuipi cheng chu kigawm in, zia tuipi pagukte chu kigawm in tuisuagiat kiti chu. A leh ocean hilo, sea a tiu hileh tampi a um nalai, ziate chu gen seng puai ti. Ahin a bang chu hita leh, le tun ta zia cheng ka hung tiam thâkna leh zia cheng ka hung gen thâkna chu bang ziak hem ti leh, tuisuagiat lian gual hepina a thuk ziate phâk ei puai ti chu. A leh tu'hin tuipi pangate i gen thâk tukteu, paguk i gen thâk tukteu hi a let dan kilometer kha i vak gen tha zot zot ta. Ziate zosia kha a bawn in gawm khawm di ta leh hin khat ni thum sim in dai talo e. A let dan chu, ama bo chu khawvel a um ahi ziakin bang gual in len hen lang, bang gual in thupi hen lang hi ziang ta leh le, Pathian, zia chu mihingte thiamna chun a tedok zo ahi chu. A thukna pen le tedok zo a, a let dan le tedok zo a, tuipi zat chuam chuam in a khen dan zo ahi chu. Ama bo chu Pathian hepina kiti chu mihing chate'n te zaw di gual hilo. Zia hepina hi hepina lamdang, tuisuagiat gual a lian hepina, a thuk ziate phâk hilo ahina lai tak chu suklat theina dingin zia tuipi cheng chu i vak gen ahi chu. A leh zia bâk chun khat vak gen kit nalai leng, nisa vâk hin tuinuai hi a khaw suk thei a, saupi feet 700 lam thu a khaw lut thei chu. A leh Mariana Trench a tina mun uh, Pacific Ocean ah a thukna lai tak chu kilometer 11 vâl ahi chu. Zia kilometer 11 vâl chu nisa vâk in feet 700 vak khaw ta hen la hileh, kilometer 1 hi feet 700 khêl le hilo chu. A um dan chu chomkim cha ka gen thu ahi. Ting le ting zo lo nalai mai thei. A bang hileh zia chan chu nisa vâk in khaw ta leh, a khaw phâk lo kha kilometer 10 um nalai chu. Zia sung lam kha vak en tiam u, vak hisap tiam u, la lungthim un vak ngaitua tiam u. Tuisuagiat nuai zia gual a thuk leh zia gual a mak thuk tak mai te phâk lona mun, kilometer tawp lam nisa vâk in a khaw phâk lona chun bang gual gan hi um diam tite hi vak ngaitua hileh, a lopi di dan leh a nasat di dante chu i vak ngaitua chun lût thei le hilo i. A tuigikna hin ei mêk gawp ging thei. Tun suangchang bang khu khiak lut di ta le hin a tawlam tunna le chun tuigik khan mêk buang mai di dan ahi. Bangma lut theilo. Tuigik talo ei le bawn, luidung vel hem, nakul vel hem, dil hem khat i kizap ah, i gawl chan vel i kizap ai leh i hat dan khu hei eng khu la, i tumpi hung mêk gawm i hat khu baw, tong, tong, dong zot zot ziang ven ti hi chu tui in ei mêk gawm ziak ahi chu. Zia gual chun tuisuagiat zia gual lithuk tak ah chun le ganhing chi chuam chuam tam tak, mihing in a sui sen lo, a gen sen lo, a mu sen lo, a suidaw sen lo tampi um. Ahin ziate zosia kha, mualkâng ah ganhing zosiate sâng ah hin tuisuagiat nuai in ganhing a um tam zaw, a chi a tam zaw. Mualkâng ah ganhing a len pen i ti, saipi sial i tite, lawi i tite, ahiloleh jangsial i tite, ahiloleh bang bang hem, chingpi i tite leh zat chuam chuam tampi tak i nei hi. Ziate zosia sâng hin tuisuagiat nuai ah ganhing hi a len zaw ahi ti hi mithiamte pat in i mu kit thei chu. A leh ziate zosia enkoltu chu hepina ah enkoltu leh kaibattu a hinna ding uh lampi siam piaktu, chungpa Pathian, bangkim hitheipa hepina chu bang gual bep in a len ta diam ti hi i ngaitua hileh, Pathian hepina hi i vak gen thei um sun, i suklat um thei chun, hepina huap zo ti le hin dik thei din ka gingchai. Bible i et kit ahileh, Chanchinpha Mathai ziak lam ka he kit ahileh, Mathai ziak bung 5 châng 45na kha et ahileh, migilote chung ah le miphate chung ah le kibang tak in nisa a saksak hi ti chu. Mualkâng ah leh tuisuagiat sung ah ganhing zosiate enkoltu ding Pathian in a siam a, a etkol di, a chia di dan, a khawsak di dante bangkim in a lampi ding a hinkhua diu a guanggal piak a. Ziate zosia chung ah chuleh phatna suatu Pathian, eima mihingte chung bep hilo in, ganhingte, thilsiam zosiate, ni leh tha leh âksi, van lam i ngaitua ahileh tu le lungdon um tak tak van lam thil a hin mithiamte pat in a suidok thei a. Hi chu bang hem i ti ahileh, flying saucer a ti ua, kuang leng thei i ti khu maw. Zia tak hung chuang sekte khu, mihingte chun a gen thei dan pen u chun aliens a ti ua. Mihing danglam ahi chu, eima mihing gual hilo. Thilbawl thei tak, bang gual dinmun a vem het phâk lo. Khoi tak ah chêng a vem le kihelo. Sapte, mithiamte chun planet hi pakua hi ti ua. Zia pakua lak chun Mercury, Venus, Earth, Mars a palina pen hi, nisa pat a palina pen hi eimau chênna hi ahi ti chu. A leh amau chu alienste chu khoi tak pen a chêng a vem ti le kihelo. Van tham zawl ah âksi pâk zosia khu gel ti mu, a tam dan dan chu maw. Ziate zosia lak ah khu khoi tak pen a chêng a diam ti le kihelo. Bang gual a khawsa vem ti le kihelo. Ama bo chu ziate zosia chung le phatna suatu pa Pathian hi ahi. I vak ngaitua hileh a lopi dan, a hepina hi sui sen gual, gen a gen sen gual, suklat sen gual hilo. Mihing kam in a gen zaw gual lo hepina hi ti hi zia tak a patsa chun i vak mu thei ahi. Tak chuleh, poimaw ka sak ma ma kit chu, zia gual ah Pathian in hepina len tak ei piak hi, ei chansak hi, i Bible châng tel khan a gen gual in, Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un ama seppite hin ka ni la hiu. I pu sawlchâk Paul a kam sua chu, Pathian hepina zia gual lawm lawm ah, nasa zia gual lawm lawm ah thuk leh lopi hi, phatchuampi lo i hi khâk ding hi a laina talua hi. Ei le i vak chan ti mu, vak gel ti mu. Tu'hin Pathian in i Bible châng sim a nuai deu kha i sim kit leh, tu hi phat kipak um ahi, ngai ti mu, tu hi hukdamna ni hi. Phat kipak um leh hukdamna ni hi Pathian in ei piak ahi. Ei hepina ziakin, i mangthai diu a lo ziakin, a lungnatna i tuak lona ding un Lalpa'n hun kipak um, phat kipak um ei piak ahi. Zia hi phatchuampi lo i mangthaipi nalai hi chun, i zona diam mihingte hin? Phat kipak um i chang a, hun kipak um hukdamna ni ei chansak a, dan ni tak leh, tu hi ngai ti mu, tu hi phat kipak um ahi, ngai ti mu, tu hi hukdamna ni ahi a ti leh chu, dan ni tak leh hukdam lona ni, phat kipak um lo chu tung ding ahi tina chu. Lamsuk a um ai leh lamto a um di het sai chu maw. Lamsuk khu i kum, i kum ai leh chu i kum tawp a pat khu lamto kipan dai ti chu ahi di sai chu. Meitei pau chu masana ta bai chu ahi di sai chu. Tu hi hun kipak um hi nuam tak in i zui a. Dan ni tak leh hun kipak umlo i hung tun to kit ni tak chuleh bangkim kikhel ding ahi ziakin, zia chu phatchuampi lo a chang la hilona ding un ama seppite'n kan ni la hing ti in i Bible châng tel chun ei gen ahi chu. Ziak ah chun zia hun kipak um leh hukdamna ni hi thasuak lo ah i chan theina dingin, Pathian cha i hi theina dingin, van go i lua theina ding ah chun zia hun kipak um, phat kipak um, hepina hun hi mang thiam thei dingin i kingaitua thak hi kul leh poimaw tak ahi ti hi i vak gen kit nuam ahi chu. A ban in poimaw ma ma ziang chu Pathian lopi dan leh Pathian thil hi thei dante, ahiloleh Pathian chungnun dante, leng zosia chung ah leng, Pathian zosiate chung ah Pathian, bangkim bawl thei Pathian ahi dan chu i he. Bible mun tam tak in gen le gen seng puai tin i he zo ta. Ahin ziate zosia chu Pathian chu zia gual chun lopi hen la hileh leh ei hepina ziakin eu â dingin kingai niam tak in ei sâng ah niam zaw'n a hung piang ahi chu khawvel hin. A hung kizil a, hepina ne hung hawl a, lainatna ne hung hawl a, hun kipak um ei chansak a, hepina ei hawl ahi. Cha hi dingin ei doi ahi. A ziak chu bang ziak a diam? Tu ma lam ah kha leh i gen tak gual in, Eden huan ah chun, Pathian in a mihing a siam ah chun, tungman a la a siam a, a ding vel vul a tungman ahi, tawi thei lo in. A hinna hu a hawm a, a hinna hu a hawm phat ah chun, mihing lim a siam pen kha mihing a hung suak tai chu. A hinna hu kikoppite i hi ua. Job kha en kit leu chun, Job 32 châng 8-na kha en kit leu chun bang gen kit ta kha, mihing ah hinna um hi Hatchungnung Pathian hu tha khum kha hi ti chu. Eima hinna um pen hi, tu ka hat ka hat theina, ka hinna um pen hi Hatchungnung Pathian hu tha khum a hingte hi ziakin, Lalpa'n i mangthai ding hi a lainai. Hepina nei hawl a, bang gual a lopi leh chungnung Pathian, Hatchungnung Pathian, zotu Pathian hi ziang ta leh le, eimau haw ei hepi ziakin niam tak in Bethlehem in a hung kizil ahi, ei hawl dingin. Cha i hi kit theina dingin lampi nasa tak in a hung siam ahi. Zia lampi a siam kha Setan in mun bangzat hem a dâl a, dâl zo lo in a hun mualsua a, cross chung in. Eima hi cha hi theina dinmun Lalpa'n ei lângkhai chu, hepina thuk tak mangcha a chapa thisan lul tak ah ei hung tandoktu Lalpa Pathian ahi ziakin, a hepina thuk dan hi hethiam lo ah i mangthaipi khâk ding hi Bible hin ei lainat ahi kha, zia gual ah chun ei la zik piak ahi chu. A ban kit ah chun i vak gel kit ahileh, a cha mangthaite, Eden huan ah a koite haw, Setan thepna chang ah, a hinnau thiangtho tak, Pathian hinna thiangtho, hu thiangtho piak a um ah hingtute kha Setan in sual thil hi theina kâplût in, thina gu kâplût in, a khang, a khang ah, eimau khang bep hilo, a piang nailo dingte tiang ah le khawk pha dingin, a piang nailote tiang ah le mangthaina i chan theina dingin Setan in thina gu ei la zil ti lai chu, ei la hin kit lai chu. Eden huan in ei la kâplût piak tai chu. Ziak ah chun khang zosia hi Rom ah i mu tak gual in, mi zosia hi a gilo zo tau hen, lam dik haw pakhat cha le um ta puai a ti chu. Zia chu mihingte dinmun ahi. Ama bo chu Lalpa'n ei hepi ziakin, ei lainat ziakin, cha i hi theina ding ei pi. Thiamgau lekhabu lam hu et ahileh, Jeremia bung 31nate, Ezekiel bung 36nate kha et ahileh, a gen a, la chung un tui chîn the ing ka tin, hung thiangtho ta'n la tin un, la lung gilua suang gual a tâk lungchang kha la dok ing ka tin, phe gual a nêm lungthim pe ta'n ka tin, tak chuleh ka dan bawl in leng ta'n la tin un, tak chuleh nang uh chu ka chate hi kit ta'n la tin, kei hi la pau hi kit ta'n ka ti hi Pathian du thu sâm ahi ti chu tu ma lam khan ei la gen tai chu. Zia chu tuni tiang hin i chung un du thu a sâm zing a, a chate hi theina dingin Lalpa hi a kiphal ahi. I MLAte i ti diam, ahiloleh i vaihawmtute, i officerte khu, ei chagate â ding ah chun pa hi dingin a kiphal ngailo ahi. Thiang tak in gen hi. Vote a hawl lai tak u leh chu a kiphal a bang nau a. Vote a hung hawl lai tak u leh chu a hung, i vok an hung pe ding kisa ziang u kha. A nun nun nêm u. Khoi lam khoi lam a hung kai ni tak u leh, referee ei mut khum u, ei tak ding kisa kit ziang u chu. A kikhiak dan maw. Pathian chu zia gual chu hilo. Hepina nei en kol a, a pa tak tak hi dingin, a hinsa a cha hi dingin Lalpa'n tuni ei ko hi chu. Ei kona hi kona neucha hilo a, kona leh kumtuang hinna kumtuang tawp theilo i chan theina ding leh van go i lua theina dingin Lalpa'n a thisan luang zut zut in cross chung in ei hung tan ahi chu. Hepina lamdang ahina ahi chu. Ziak ah chun huap zo hepina ahina chu mihing bep le ka ti puai. Chanchinpha Johan chêk bung thumna châng sawm pakhatna kha en ti mu. Pathian in khawvel a hepi a, a chapa chang khat neisun a hung pe tai. Khawvel a hepi ziakin, mihingte bep hilo maw, a khawvel, leilung leh ganhingte, thilsiam dang dangte zosia hi ei hepi ziakin a hinna a hung pia chu. Marka bung sawm panga châng sawm pakhatna kha en kit ti mu, bangtin gen ta kha. Khawvel zosia'n chiau inla thilsiam zosia kiang in chanchinpha hil un, ti chu. Thilsiam zosia le huap phai. Mihingte bep huap pha pua, thing leh guate, ahilo di leh tha leh âksite, hui nungte haw, ganhing neu chachate haw zosia leh bangkim zosia a chung uh hin kibang tak in hepina'n nisa satsak a, gua zuksak a, hui a hânsak a, damna hisêlna bangkim a pia a en kol ahi chu. Hepina hausa Pathian ahi chu. Ama chu ei ua dingin a kiphal pua, a chate hi dingin Lalpa'n tuni tâk tiang hin ei ko ahi ti hi i hetmil lo diu, i kingaituanau in i gel thak kit leu hin ti hi ka doi ma ma ziakin zia chungchâng chu gen kit hi. A ban ah chun hepina huang phal ahi dan, hepina huang phal Pathian ahi dan chu gen kit hin. Khoi tak in i gen lang diam, bang Bible châng i la diam i ti leh, Marka bung 5 châng 21 apat 34 chan kha sim leu chun, numei kum 12 thiputnu chanchin a um a. Mun khenkhat ah chu ka la genna le um ta'n a, hilele Pathian thu hi a chu lei puai, gen kit ding ahi. Numei pakhat hi kum 12 thiput a nei a, a buai um ma ma dingin ka gingcha hi. Tulai i cha i naute, i zi i chate haw le numeite chun nîk sawp a nei tak uh leh ni thum ni li khêl a nei pua a. Ni thum ni li chu le bawn ningtel man au kha, haksa sa u chu. Ei a kithuapite'n le haksa kisa, amau le haksa sa, a zak u le chai. Kum 12 hial thiput tanu chu a dinmun ding leh a lunggel ding chu vak ngaitua tiam u. Bang gual in a kisuang lel in, bang gual in a kiningtel ta diam? Maw, i ngaitua in lungsiat um tak ahi chu. A leh ni khat chu a umna chun, i Lalpa Jesu Khrista hi mi khat in a va ko a, Lalpa, hung inla ka In in, ka chanu a thi vang vang khen ei hung sukdam piak in, a ti chu. A leh Jesu'n le, ei hung sukdam ing ka, kiton hi ti, a chia tau chu. A chianau ah chun mipi tam tak in i Lalpa Jesu Khrista kha a zui u. A zui hun ut tau a, mipi tam tak in a bawk lui lui in zia pa In lam chu zuan in a chia ta. A leh kum 12 thiputnu chun a la mu, damna kim Khrista hi ti kha het chet ngal ahi chu. Damna kim Khrista, mi tam takte'n damna, ahiloleh mitthumte ding mitvakna, phâkte thianthona, mithite kaithotu Lalpa Jesu Khrista hi ti a hetchian ziakin ama damna kinêm in, kum 12 thiputnu'n bang a ta kha bawl kha, a puan mong bêk cha khu ti hin va khoi leng le dam ding ahi ti kiginchâkna nei chu la. Ama'n le mipi lak in a zachat di dan chu ngaitua tiam u, maw. A genthei di dan, namsia kisak di dan, a ningtel a zachat ding, mi lak a pan ngam lo di dan chu pawsal hon pi Lalpa Jesu Khrista zui lut lut lak in ama le a va tai lut a. A gûk in a lût veng veng, a puan mong cha kha awl chat a vak them tai chu. A vak them leh themlo a thiput kha kan chot in, dam chot ziang, lopi dan chu. A leh kan chot phat ah chun Jesu kha hung ding ta, hei, kua hem them, maw, kua ka puan sukha, a mi kha helo ahi chu man le, kua ka puan ei them, a ti tai. Phat ah chun, ei kângvaite het thei di zi tak in vak gen le hin, nungzuite'n bangtin a gen ta kha, Lalpa nang chu le hoi hai ta la deu ki, a ti. Mipi zia zat hin la nung kizui a, kua hem ei them le ti chu a ngol thim le la hi e, ti ngen tiu, maw. Bible um ei puai, a kilatna ding tawh gen ahi chu. Mipi zia zat phuveng vungte chun a khut kipeikha le um intin, ti, lawite ti kizawzawna i khut bawm hung peikhâk le le na tho ahi kha. La peikha ve, peikha le um ven ti. I kipeikhâk le nen ho chu, a puan mong i peikhâk le um intin, khenkhat vang vang chu a sakhau a kisawk lut vang vang le um ahi chu, mi tam tak lut le, zia gual kha um thei hi. A leh zia gual a um lak ah chun, nungzuite chun, Lalpa, mi zat hi phuveng vung ah bang Nang khoi kha chu kua le um chuam di, mi zosia'n a khoi kha chiat hi la. I Lalpau Jesu Khrista'n bang gen ta kha, kei a pat thilhitheina a pawt hi ti chu, zia chu la ka doi chu. Kei a pat thilhitheina a pawt hi kua'n khat ei tup ei khoi um hi ti ta chu. A mat chet ding hi. Phat ah chun numeinu kisûm zo talo a hung a, Lalpa, a Bible chet a um lo le le, a kilatna din, vak gen mawi deu hi tiu maw. Lalpa, kei ka hi a khoi kha chu maw, a ti ta chu. A ti phat ah chun i Lalpa'n bang a ti lei khoi hem ti khat le hi na. Kum 12 thiput ka nei ta'n, ka nei zosia doctor thiamte kiang in ka sung zo tai. Hile le a pha chu um puai ti chu. Ziak ah chun la puan mong bêk khoi leng le dam ding ahi ti ka kinep ziakin, ka ginchâk ziakin zia chu ka khoi la, tu'n ka dam tai, a ti chu. A leh Jesu'n, ka chanu, thamuang tak in um in, la ginna la dampi e. Zia chu ka gen lo a chu. Hepina huang phal ahi dan chu. Tu'n esakna'n, mo lopna hem ahiloleh kin khat, chanu sathana i ti em, mo lopna i ti em, in lopna i ti em, bem khat la nei tai. La nei ni tak leh, mipi hung khawm zosia kha a sâng ah a za tel mi hung khawm kha, a leng ua kha in neinu hem in neipa'n thingpi va thâl seng lo lo chu. Ahinla thingpi a dawn lo khâk diu kha nang un ut lo, la ngaina ziak un maw. Mi zosiate, a hung zosiate'n nang va mu seng lo in, chibai va pe seng lo le chun le, a hung zosiate'n la thingpi kha a dawn suak theina ding un, nungâk tangvalte la awmsak a, in mai in ketli ti diam ahiloleh bucket bang hem khat in, dek siam in a koi ua, haino koi ua, filter in a koi ua, zat zat in thingpi a thum le, a thum lo le, tuilum vot le, a vot thiang le, a bawn in la tum ta chu. A hung zosiate kha nangma'n thingpi la va thâl ngai talo chu la, la thingpi kha a nuam pa'n no 10 le dawn thei. A du lo deu pa'n no khat le thei, a thum du pa'n a thum, a thum lo du pa'n thum lo, a tui vot thiang du pa'n a doi dan dan kha nang la koi chu. Bang ziakin, a hungte zosia kha la doisak a, a dawn suak diu la doi ziak ah a dawn thei ding un, sate thu en le open tak ah la koi chu. Zada kei lo ah, a nuam in no 10 dawn le leh, bangma gen pua hen ti, la kipâkna hi zaw chu maw. A dawn tam lai siau nang a ding kha a law ting lai chu. Zia gual ah chun, Pathiante hin ei hepina ziak ua sukdamna thilpiak, hepina thilpiak ei piak uh hi, a hetlo kâl ua thilpiak uh kha lâk thei ve. Hi chu lam huang phal ka ti chu. I Lalpa Jesu Khrista kiang ah numei thiput nu'n damna a lâk hi, i Lalpa kiang ah permit don lo ahi. Lalpa, ei sukdam aw le ti diak lo chu. A gûk a chia va kilâk in, zia ding ah chu Lalpa'n a thilhitheina, a hepina thilpiak hi ei zosia â ding koi chu. Zia chu Sawlchâkte Nasep bung 17na kha en leu chun, bangtin a gen em i ti leh, bung 17 châng 27na kha en leu chun, bak sim thaw ngel ngel hi tiu. Sawlchâkte Nasep bung 17na kha, bung 17 châng 27na chau hiak sim tiu. Tichun, Pathian chu a hawl ua, a kimai ua, a hun mudaw theina ding un ama chu eimau kipat in gamla lo cha um zing ahi ngal a. Maw, Pathian i hawl ua, hepitu Pathian hepina huang i lut theina ding un Lalpa'n ama chu gamlapi kikoi lo a, i kiang naicha um a. Ama i hawl a, i mai ah, i tup tak tak ahi chun mun gamla chia ngai lo. I umna mun ah patsa hi lâk phâk ding ah Lalpa'n a hepina a koi ahi chu. Zia hepina huang sung ah chu lut thei ding ah chun, i leng ah i lut gim theina dingin, a hung zosia'n thingpi a doi dan dan a dawn theina ding uh la in mai ah la tian gual ah khan, Lalpa'n a hepina chu i bat phâk dingin naicha koi hi ti hi i Bible chun ei ko. Chuti chu ahileh hepina huang phal ahi tina chu maw. Ziak ah chun Pathian hepina hi tu'hin huang phal maleh le dan ni tak leh hung kichawn kit ding ahi. La phuaktu chun bangtin a gen ta kha, a sung ah lut hi kinaw hitiu, kikingan hitiu, kinmanmaw hitiu, van lam khu, vangam khu hun chawn kit ding ahi. Tu hi kiang chin chan koi maleh dan ni tak leh Lalpa'n vangam chawn kit ding ahi chu. A hung chawn kit tak chun lut nuam leh chun le um talo ding. Nang din ni um nawn puai la tina. La phuaktu chu. Zia chu ahi ziakin tu naicha cha Lalpa'n i kiang ah hepina ziak ah cha hi theina ei koi piak pet cha hin la thei dingin, phatchuampi dingin i kisingsak uh hi kul leh poimaw ahi ti hi chawmkim thei lam pen i vak gen kit hianla. A ban kitna ding ah chun Pathian hepina hi i kiang in bang gual in Lalpa'n ei koi piak hen lang, i lopina ding leh i chungnunna ding ah cha hi theina ei piakte hi mihingte hin kihethiam lo, kila theilo, kila nuam ngailo ti hi vak gen kit hen ti hi ka nuam a. Zia tak ah chun i tawsaisan Bible châng dingin Chanchinpha Luka ziak bung 15na, châng 11 apat 24 chan kha en leu chun, chapa taimangpa chanchin kha i mu. Zia chapa taimangpa chanchin a patsa khan Pathian hepina i hetthiam lo di dan, i hetthiam sek lo dan ti di dan ahi. Hi chu tawmchan vak gen kit diu. Pawsal khat hin chapa pani a nei in, a neu zawkpa chun, He pa, ka gochan di chu ei pia in, a ti khen ti chu. A pa'n le a gochan diu chu a hawp piak ta. Hun chawm khat tia chun a neu zawkpa chun a sum zosia chu a la khawm a, khaw gamla tak in a jam mang tai ti chu. Thugentu khat chun a jam manpi hi lak nga lam ahi a ti chu la. A khoi a het hem chu ka he diak puai, mi gen nak het kha ai. Ken ka gen in ei ngawk kit inla. Zia chu ka he kha. Pawsal khat in zia hun lai a lak nga jam mangpi kiti chu a lopi di dan chu, tu hun a le bawn lak nga chu tam tho ahi chu. A leh zia hun lai ah i Lalpa Jesu Khrista'n tekhinpi a la mat hun lai ah zia gual paisa tam jampi chu nop a sak di dan chu, khawvel chu zap thei chan a zap, nêk thei chan a nêk, dawn thei chan a dawn, bawl thei chan a bawl, kimat thei chan a kimat, nop gual tak ah khawvel a va zap ahi chu. A siat tâk di dan maw. Tu hi paisa i neilo ziak a le bawn, nitâk sin leh i buaina kham kinei sek tho sam a chu. Ama chun niang tak mai ah, hotel lun zosia, a tui thei zosia, a lungthim in a ngaichat zosia, a doi zosia chu chaw zat zat ziang zo ahi chu. Kum bangzat a hem, ni bangzat, tha bangzat le hilo, kum bangzat a hem zia gual chun a kimang ta, a kimat siat dik dek di dan chu. A pa'n a hung tun a khan, la kimatna report ei pe ti, ti nge nge leh ka te sim ngam ngam le hi pua'n a. A leh ti khan a va kimang a, khawvel nop chênna chu chên theina zosia in a chên zo tai chu. A leh paisa zosia hung mat zaw phat in zia gam ah chun kial a hung tung tai a ti chu i Bible chun. Zia gam ah chun kial a hung tung phat in, ama'n le nêk di a hung tasam ta. Nêk di neilo phat ah chun kilaw ah, sêm kawm ah, nikhotha sêm ah nêk muna ding a hung ngaitua ta. A hung hawl lai chun mihausa khat kiang hin a va kipelut a, ama chun lo lam ah vok an pe dingin a goi ta chu. Vok an pe ding ama'n le chia thei hawng haw, leng thei hawng haw, changmai hawng haw, lam khawng hawng haw hi ding ka gingcha. Bang bang a diam le chu he pua. Thil hawng, theiga hawng haw, nêk thei hawng haw chu a khuk a, vok an chu a pe sek ahi chu. Vokchate'n a hung nêk uh kha thil hawng, thaichi hawng a nêk uh kha, nêk mut mut uh kha a en la ta, a ducha tai chu. Vok an tiang hung ducha thei ta chu a gil a kial tai ti nai chu. Gen tam ngailo maw. I gil a kial tak hileh khoi lam i du thusam kha dang kigel lo chu la. In lam ah i bu khing, i bâl khing, i be khing, kihawl ziang. Nêk thei zosia kidu ziang. I nêk thei zosia i duna lam kai kikial deu deu ziang. Tui dawn leh kikial deu deu ziang. Sawlsam in a hung mat tak tak chu khoi lam kal thum kisep zo lo ve. 78 kum ah, 78 diam, kua diam kum ah kha, Luaikhai khawtaw talai pang ah, sawlsam in ei mat chu e mai hilo e. Kal thum kisep zo lo e. Sâng le la pat kângvai tung ding hung ka hi a, ka hung suk ua leh, Luaikhai khawtaw pat sawlsam in hung mat chu, kal thum i se leh kili ziang, kal thum i se leh kili ziang, khawsau leh nei chu ziang, kitawi thei lo chu. I gil hung kial tak tak chu. Zia gual ah chu chapa taimangpa hile vok kuang bul ah chun a gil hung kial tai ti chu. A gil a kial ta khen kuama'n la nêk di pe pua khen, vokcha'n thil hawng a nêk haw chu nêk di a nuam tai ti chu. Vokcha thil hawng nêk chu a hung ducha tai ti. Phat ah chun a hung kilunggel vang vang ama le, Ka pa in a suak sum lawte'n nêk sen lo a hausia tu ta, kei tak hin gilkial in thi ding ka tai. Sâng ah chun kipan ing ka tin, ka pa kiang lam zuan kit tang ka, ka pa kiang in thupha va chawi tang ka, ti ahi chu. A hung tai ama le, lo mun a pat chun a hung ah, tiang khut le khut dingin ka gingcha, a lim ah khan tiang khut le khut sak ua, a khut tak diam chu ka he pua. Genthei tak in in lam zuan in a hung ta. A leh zia gual a nêk neilo gilkial le tasam sawlsam in a mat pa chu, a puanâk dinmun ding a va ngaitua tiam u. Kei a hi hoi talo te chu. A puanâk âng a hung êk di dante, a hung êk tâk di dante, a mai git didan, a khamul sau tâk didan, a gilkial didan chu leh a tumpi chu tep intin, a awm tâng hi bawk intin, a nungzâng hi bawk in, hun kun ta, hitin um intin, a gawl bawk hi kilang intin, a mit kua thuk intin, a biang haw hi mawm ta pua'n tin, a khut gua keng gua hi nga cha cha pha ding. Gawngsi chiat in gilkial tak mai in, namse thet in, in lam hung zuan tai chu. A hung zuan ta hileh a pa khan a la en zing ahi chu, chapapa hung na di lam. En zing ah chun a le ama le a hung veng veng ta, a pa'n a ti chu. Gam gamla tak a hung tun phat in a pa'n a mu ta khen, a hepi ma ma in hi chu. Phat chun a pa'n le a del hi a ti chu lai Bible khan. A del khen, a iktâng leh iktâng sutu in a kawi ngawi ngawi in, a chawp ngawi ngawi in a ti ta chu. Bawi, la hung tung tai maw, la hung dam nai maw? Phat ah chu a chapa pa'n ngaidam hung don tai pa kiang, He pa, nangma mitmu leh van a mi mitmu in la chapa tâk le ka hi ta puai, a ti chu. A titlona kha ama kihe chu. A ziak chu paisa tam tak a nei, nuam tak a khawvel a mat lai mi kha a pa'n he nana, ngaidan in man thei in, lungthim in hisap in man nana. A chapa khan sapte thu en a practical tuak ahi ziakin a he ma ma a, La chapa tâk le ka hi ta puai. La in a suak sum lawte pakhat gual in ei siam mai ta'n, a vak ti chu a pa'n, ti kei lo. A pa'n bang gen ta kha, suak sum law pakhat ding ah chun a pa khan a phal ngai sai lo. Zia gual ah chun eimau haw zosiau hile tuni hin gitlona'n bang gual in mangthai tai tin, a thi di kuan hi ziang ta le hinle, la pa kiang la kizot kit ah, la pa kiang a ngaidamna zot chun ngaidam ding ah Lalpa chu hepina huap zo chun a la ngâk zing ahi ti hi i het thei ngai chu. Zia bâk chun Pathian hepina i hethiam pua ka tina chu, a chapa pa lungthim ah